Au a gade voli mai Lomaloma, Vanua Balavu, mai na Yatu Lau ena vula ko Tiseba ni 2003. Donuya na vakacagicagi ni Siga ni Sucu kei na vakatawase. Keirau a gade ruarua vakaveiwatini. Ia, au sa namaka tiko meu bau laki siwa ka gade sara ki na igagade dautalanoataki era kila e vuqa, ka yacana na Bay of Islands. Keirau donuya yani e dua na macawa ni uca, keirau sa yaco ki Lomaloma. Sa mani daro na siwa. E voravora sara na wasawasa. Au sa mani tiko voli ga e vanua. Ia keirau kalougata ni a yaco yani e dua na turaga ni Sawana, o Jone Vave na yacana. A sureti keirau sara me keitou gade ki Mavana ena ucu ni yanuyanu ki cake. Turaga kilai levu qo, Jone Vave. Ni a cakacaka vakadede sara ena iroro ni waqavuka mai Namaka, ka lako tale ga mai ena dua na vuvale kilai vei iratou na Vave mai na yavusa Toga mai Sawana. Keitou sa vodo, keitou sa toso yani. Totoka vakaoti na vakamuri gaunisala sobu mai Lomaloma ki Wainiqelei, na koro ni lotu, tarava mai o Levukana kei na vica tale na itikotiko ni vagalala. Sa lako cake na gaunisala ki Malaka, ki na iroro ni waqavuka e tiko mai Baba. Keitou sa gole sobu yani ka yaco ki Mualevu. Biu ko Mualevu, keitou sa lako sivita na gaunisala ki Boitaci, ka sa votu mai ko Mavana. Keitou cici sivita na itikotiko nei Laisenia Qarase, ka toka ga e baravi. Ni keitou sa yaco yani ki na ibili ni koro, keitou sa cabeta e dua na itikotiko ka toka duadua sara mai delana i cake. Au nanuma de itikotiko ni matanitu ni sa maki tu vakavinaka na bauti bati ni gaunisala ruarua, me yaco ki na dua na vale boro vulavula vakaitamera, ka ra seraka tu na senikau duiroka ena kena loma ni bai. Keirau galu ruarua toka ga vakaveiwatini. Sa vakamacala tiko ga mai o Jone Vave ni a vakasarasarataki keirau voli mai. Sa lai kele na nona motoka. Au sa sega ni kinoca rawa na noqu vakatataro. Niu sa sobu ka sarava yani na waitui karakarawa ki na yasa ni vale kadua. Sa nawa sara toka mai ra na yanuyanu ko Yavea, ka ciri toka mai dakuna o Cikobia. E vesuki au na irairai ni vale ena kena totoka kei na kena savasava ni tuvaki ni loma ni bai. Ena kena maqosa, sa qai rogo mai vale e dua na domo au viavia kila. E kaya mai ena matadredredre, "Malo!" Keirau sota ka marau ena lululu kei na itaukei ni tikotiko oqo, o koya sa duri tu e mataqu, na turaga ni tokatoka kei na mataqali Valika ena yavusa Qalitu, ena koro Mavana, Vanua Balavu, o Naitalatala Josateki Fifi Koroi, na qase levu vakacegu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa bau voliti Viti toka vakavinaka kei na kena veidelaniyavu sauvaki. Ia na noqu taleva na itikotiko nei qase levu vakacegu, ena bau guiguilecavi dredre. Sa oti oqo e 11 na yabaki na neirau a sota oya mai na nona koro, e matata vakavinaka tu vei au na sota koya ni duatani sara, ka duatani tale ga na iulutaga keirau dau veitalanoa kina mai Suva, de baleta beka ga ni keirau dau sota voli ga ena veisaqata ni koro turaga. Ia ni da sa qai lai tiko ena nona delaniyavu na nona itikotiko, da qoroqoro. Au curuma na loma ni vale ka sarava na veimataqali ukuuku ni vale e tu kina. Na matanicina lelevu ka ra ruberube tu mai doka ni vale, kei na matau ni kena iyaya, na teveli kei na idabedabe dakoba ka vutevutea vinaka. E dua na droini kei na italatala ni a tokara toka na nona isulu ni mataivalu e dabe toka ena dela ni kovati. Au taroga, qai tukuni vei au ni a droinitaka o radini talatala Nola Koroi. Sa i koya oqo e so na itukutuku au nanuma mai na veigauna keirau dau veitalanoa kina kei na turaga oqo, niu se veiqaravi toka ena vale ni walesi kei na veivanua tale eso keirau a dau sota kina, me yacova na sota lekaleka oya mai Mavana ena macawa ni Siga ni Sucu ni 2003, kau talanoataka tiko oqo ena toso ni gauna nikua. O Josateki Koroi e luvedrau ulumatua o Naisa Koroi kei Adi Burutabua Ela, na marama ni Cikobia mai Vanuabalavu. Eratou lewe ciwa na veitacini, ono na turaga ka tolu na marama. Eratou susu ka bula voli ga mai na koro. Ra veilasamaki voli ga me ra vaka na nodra ivakarau na gone mai dela ni yavu. Era lasa ena ivalavala ni bula vakavanua. O Naisa e taura tale tu ga na cakacaka vakaivakavuvuli ka mani lesi ki Cikobia na nona koro ni vasu. A muri tamana tale ga kina o Josateki, se cauravou lailai sara. O Cikobia e toka ena dua na ucu ni baravi ni yanuyanu oqo e sukusukura sara ka veivatuloa, solega tu na veikau lelevu me vaka na damanu, na dakua kei na vesi. E dau ta waqa tale ga ni Viti na turaga tamana, na drua kei na waqa voce. A se sega kina na idini cavu ena gauna oya, ke a sa tu beka, ke se sega ni yaco yani ki Vanuabalavu. A vakayagataki tu ga na waqa vakalaca ni Viti me qai vakatau ena cagi na nodra veitosoyaki ena veiyanuyanu. E rawa ni vakayabaki na ta ni dua na waqa ni Viti vakaoqo, ka rau vakayagataka ga kina na veitamani e so na iyaya ni cakacaka me vaka na matau sivisivi, na isele, ka itavi tiko nei Josateki me roi namu kei na lago, ka dau kune rarawa kina na gone oqo ni katilaki koya na namu, baleta ni ra sega ni dau vakaitarusese na gone. Gauna oya era dau yadua tu ga na tiki ni sulu me vau toka e tolodra. So na gauna e sega sara ga na isulu, ni ra gone ga. E dau ta na vunikau ka samaki laivi na veitabana, sa qai colati mai na koro na tolo ni kau me mai siviraki kina na dago ni waqa ka qivai na lomana. Na isema ni kau e vakayagataki kina na magimagi ka dregati ena rerega se na dilo. Era dau solesolevaki kina na lewe ni koro. O ira na cauravou era dreta mai na tolo ni kau ki na bolabola se na vakatunuloa me qai siviraki kina ena matau sivisivi se matau colacola, se buli kina na dago ni waqa kei na lomana. Na nodrau waqa na veitamani e yabaki dua na kena ta. Se yacova ni sa tavo ka vakarewa me vakatovotovo ena kena laca ibe, era talia na marama ka ra vakarautaka tale ga na ivaqa e waqa. Na yaca ni waqa a nodrau drua na veitamani na Vulisere. Au sega ni kila e kau mai vei na yaca ya. O ira era vodo e waqa era dau sega ni toka wale. Era vakaitavi taucoko na soko. Na veika kece oqo sa raica ka vulica tiko o Josateki me kila, ka vakarautaki koya yani ki na bula ni veiqaravi e a qai mai donumaka e muri. E a saga o Naisa na tamana me vuli mai Vanuabalavu, ka laki curu kina ena dua na koronivuli mai Mavana, ka dewa sara yani ki Delana mai Ovalau, ni sa yabaki 10. Na vuli ena gauna oya era dau volavola ga ena dela ni nuku. Me yacova na kalasi ono, era sa qai vakayagataka na penikau. Ni oti na nona vuli mai Delana, sa lesu tale mai ki na koro. Sega ni vakacegu o Naisa ena nona sasagataka tiko ga na vuli nei Josateki, ka mani lako sara kina ki Bau na cauravou oqo me laki vuli ena koronivuli ka qasenivuli tiko kina o Josua Rabukawaqa ena tinikaciwa vasagavulu ka tolu. Ka curu tale ga ena matasere ni koronivuli ni sa bau rawata toka o Josateki na lagasere ena ikabakaba. Ni a vuli sara ga mai vua e dua na kena dau o Rabukawaqa ka laki vulica mai Niusiladi ena gauna ka vuli qasenivuli mai kina. Sa oti na vuli mai Bau, sa biubiu sara me sa gole yani ki Vatukoula vua e dua na tamana lailai. Laki vakuria vakalailai ga na nona vuli me yacova na kalasi walu. Oti na vuli, sa curu sara e tabana ni vakadidike ni vatu ena kabani ni kelikeli. Ena 1950, sa biu tale kina ko Vatukoula, ka laki curu ena vuli Vola Tabu mai Davuilevu. E a mani goleva sara na vuli talatala, ka dewa yani ki Ositerelia ni vakauti koya kina na bose ko Viti. Ena veiliutaki kei na so tale na basoga ni cakacaka ko ni vuli ena veika vakaivolatabu kei na bula vakayalo, e a vuli kina mai Brisbane, ka qai dewa yani ki Serene ena 1957 kei na 58. Rau a sota ka vakawati kei Nola Koroi, e dua na marama ni Ositerelia ka vakoroi ena uli wainimate. Eratou lewe tolu na luvedrau, ka rau sa vakamakubuni tale ga. E vuqa na ilesilesi e a qarava me yacova na 1973, sa qai lesi kina me laki talatala ena tabacakacaka ko Nabua. E a vuli tiko ena tabacakacaka ko Nabua ni bera ni qai dewa yani ki na mataivalu me isevu ni talatala ki na Tokalau e Loma kei vuravura ena 1978, ni sa tekivu na imatai ni lakolako ki Lepanoni. Sa tokara toka na kena isulu vata kei na kena itutu na italatala Major Josateki Koroi. A lesu mai ka mai qase levu e Davuilevu ena 1985 kei na 86. E a digitaki me taura na itutu vakaqase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka cabeta kina na itutu oqori ena Janueri ni 1987. Ena ika14 ni Me ni yabaki oya, 1987, sa vuavira kina o noqu yaca. O noqu yaca e vuaviri vakarua ena dua ga na yabaki. E a vuaviri tale ena Seviteba ni yabaki vata ga. E kena irairai ni da sa qai rai lesuva na gauna oya, ni a sa curu uciwai na vuaviri. Sa bau lai yaco tale ga ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma ni sa vuaviritaki na qase levu o Josateki Koroi mai vei ira e dua na ilawalawa italatala, ka liutaki ira na vunivola levu ena gauna oya o Manasa Lasaro. Oqo e dua na gauna dredre ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena kena itukutuku ni veigauna. Sa mai tini dole tale na veiqaravi ni bula vakayalo nei Qase Levu Josateki Koroi. Me yacova toka na gauna oya ka yacova edaidai, ena sega ni taqusi rawa ena itukutuku ni veigauna ni lotu na veika a yaco ena 1988 ena valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni a mai tini boto i levu kina na veiqaravi nei Naitalatala Koroi. Ena dua na neirau veitalanoa e muri, e a qai kaya ni a bau saga tale ga na peresitedi vou ena gauna oya, na gone turaga bale na Tui Cakau, me ratou laki veitalanoa yani o koya vata kei rau na italatala e rua, Josateki Koroi vata kei Manasa Lasaro. E vakarua na veisureti qo, ka yaco ruarua ga yani kina o Josateki Koroi, e sega ni yaco yani kina o Manasa Lasaro. Ia sa italanoa tu beka ga ni toso ni gauna, me da na qai waraka tale na kena ikuri ena macawa ka tu mai. Ni sa moce.